Видза оланныд! Веськыд эфирын «Ми тані олам» уджтас, студияын Наталья Муравьёва. Ме казьтышта, миянлы позьӧ гижны ВКонтакте листбокын да Телеграмын, номерыс телеэкран вылын. Гижӧй ассьыныд юалӧмъяс, гашкӧ, чолӧмалӧмъяс, приветъяс ыстӧй. А талун миян студияӧ локтіс Людмила Ивашева, скрапер. Скраперсӧ ог тӧд, тӧдӧны оз, коді тайӧ татшӧмыс, но простӧй кывъясӧн кӧ шуны, тайӧ бумагаысь кипӧдаысь вӧчасьысь, да? Да. Видза оланныд. Видза оланныд, Людмила. Да, и миян сёрни заводитчытӧдз ме кӧсйи медводз, наверно, петкӧдлам неыджыд сэтшӧм видеоролик, медым телевизор видзӧдысьяс гӧгӧрвоисны, мыйӧн ті, Людмила, занимайтчанныд, мый вӧчаланныд, и режиссёрӧс кора пуктыны неыджыд видеоролик. Да, со видзӧдім тайӧ роликсӧ, сэтшӧм диво дивнӧй, рочӧн кӧ шуны, да, мый тайӧ татшӧмыс, но ме ӧд тӧда, вот челядьлӧн эмӧсь татшӧм небӧгъяс, код тайӧ восьтан да тадзи бумагаысь петӧны фигураяс, и быдӧн, дерт, тӧдӧ. А тайӧ мый тайӧ татшӧмыс? И сёрнитны кӧ скрапбукинг йылысь, мый тайӧ татшӧмыс, что за тайӧ удж, что за, мый тайӧ хобби? Скрапбукинг — сійӧ творческӧй направление, важӧн сійӧ вӧлі просто альбомъяс вӧчалӧм. Ӧні сэтчӧ пырис зэв уна течение, сэтшӧм направление, кытчӧ пырӧ и открыткаяс вӧчалӧм, и шкатулкаяс вӧчалӧм, быдсяма страницаяс, паннояс вӧчалӧм, альтерскрапсӧ даже вермас лоны как скульптураяс вӧчалӧм. Вот. А ме ёнджыкасӧ вӧчала открыткаяс да альбомъяс. Вот. Вот. И кымын во нин ті тайӧн занимайтчан, кыдзи тайӧ уджас ті локтінныд? Ме, наверно, кыдзи и унджык скрапер, сэтчӧ пыри декретын. Сійӧ ёнджыкасӧ заводитан вӧчны, кор окота асланыс кагаслы чужик кежаныс вӧчны альбом. Вот сійӧ первый альбом. И сэтчань менам заводитчис, вот уже 10 воысь унджык ме тайӧн вӧчася. Сійӧ кадӧ, кор ме заводиті, сьӧкыд, конечно, вӧлі, потому что и интернетыс этша тор вӧлі, сійӧ ёнджыкасӧ всё-таки Америкаысь направление, роч скрапбукинг том на, но ёнджыка развивайтчӧ, чем Америкаын. И унджык тор вӧчӧны. И декретын вот ме заводиті вӧчны альбом, сэсся ӧтик подруга чӧктіс вӧчны сылӧн кагаслы, мӧд, ну, выпускнӧй альбом чӧктіс вӧчны, сэсся менам ставыс муніс водзӧ. Вот. А ӧтик тайӧ альбомсӧ вӧчанныд дыр-ӧ, ме видзӧдалі да, но сэн зэв уна листбок, уна кутшӧмкӧ пукталӧмныд бичаторъяс, дыр-ӧ кадыс мунӧ тайӧ ӧтик альбомсӧ? Ну, сійӧ зависитӧ ёнджыкасӧ кутшӧм альбом. Если сійӧ простӧй альбом, кӧні абу поп-ап конструкцияяс, кыдзи вот вӧлі альбомас вообще, позьӧ вӧчны вежонӧн. Даже кык лунӧн, если дзик, ну, мини-альбом вӧчны. А поп-ап альбомъяс всё-таки сійӧ думайтан, кыдзи вӧчны, кутшӧм механизм сэтчӧ подберитны, материалсӧ подбирайтан, сэсся ӧти жӧ сійӧ механизмсӧ тэ верман некымынысь видлыны вӧчны, шаблонъяс, быдсикас, мед сійӧ уджаліс. Сійӧ вермас тӧлысьысь дырджык нюжӧдны. Ӧтик альбомсӧ тӧлысьысь дырджык сійӧ. Да, да. Ме вот ачымӧс казьтыла, даже вот кор тіян, ну, листбок вылӧ пыри, контактын ме видзӧдалі, мый тайӧ татшӧмыс, кутшӧм уджъяс позьӧ вӧчны, и сразу жӧ юрӧ воис, вот миян челядь дырйи ми вӧлі вӧчалам анкетаяс, песенникъяс, и сэні тоже вӧлі ми пыр клеитам кутшӧмкӧ наклейкаяс, конвертъяс вӧчалам, и мыйкӧ вот тайӧ меным неуна напомнитіс. Ну вот скрапбукинг, вот сэтшӧм сяман течение вӧлі заводитчӧ, кор важӧн сӧ поэтъяс вӧлі ассьыныс кывбурсӧ гижӧны, или мыйкӧ рисуйтӧны. Вот сійӧ альбом, кытчӧ чукӧртчӧ кутшӧмкӧ памятнӧй торъяс. Вот, и сійӧ производственнӧй масштабнас ӧти семья вӧчис. Мыйла бы не вӧчӧны сійӧ альбомъяссӧ, бумагасӧ специальнӧй, коді оз портит фотояссӧ, сійӧ без кислот, без лигнина. Вот сійӧ специальнӧй кутісны производитны, и вот сійӧ паськаліс, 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 и воис миянӧдз. Да, зэв интереснӧ, конечно, позьӧ дыр сёрнитны. Сэтшӧм юалӧм. Ті асьныд тайӧ кыдзи велӧдчинныд? Ті самоучка или колӧ вот медым татшӧм альбомъяссӧ вӧчавны, уджъяссӧ всё-таки велӧдчыны код дорын кӧ, кытӧн кӧ? Но ме заводиті кыдз самоучка, просто важӧн сӧ, ну, интернетысь картинка восьтін, тэн кажитчис, окота сідзи видлыны вӧчны, и вӧчан. Ӧні, конечно, серам петӧ сійӧ уджъяс вылас, коді важӧн сӧ вӧлі ёна кажитчӧны. Вот. А сідзсӧ ми зэв ыджыд сообщество, ми ӧта-мӧдкӧд общайтчам. Да. Миян выйым специальнӧй контактын чатъяс, кӧн мастеръяс общайтчӧны, кодъяскӧ идеяяс шыблалӧны, кодъяскӧ там сӧвет корӧны, кыдзи вылӧ сідзжӧ кӧ вӧчны. Вот. И менам сэтшӧм чатыс зэв уна, уна мастерлӧн аслас коллектив, да, кодъяскӧд сійӧ пыр уджалӧ, постояннӧй клиентъяс, позьӧ, да, шуны, кодъяс сылысь мастер-классъяс ньӧбӧны, совместнӧй проектъясын участвуйтӧны. И вот наяскӧд ми сэні общайтчам, и быдӧн вермас сӧветла тэ дорӧ обратитчыны, или тэ код дорӧ кӧ обратитчыны, кодлӧн направлениеыс тэн ёнджыка кажитчӧ. Вот, ме чайта, мый скраперъяс сэтшӧм восьса йӧз, кодъяс век отсаласны. А вермас-ӧ лоны скрапер ӧтка, коді некодкӧд оз общайтчы, или тайӧ оз вермы лоны татшӧмыс? Но сійӧ всё равно материал мед босьтны. Ну, карысь, например, сьӧкыд корсьны сійӧ материал. И оз сійӧ тэнад проект улӧ сюр. Тэ магазинъяс, да, корсян, ёнджыкасӧ на интернет-магазинъяс, и сэн всё равно сійӧ йӧзыс выйымӧсь. Тэ всё равно нет-нет да наяслысь уджсӧ видзӧдлан. Или наяс тэнсьыд. Вот, и ме чайта, мый ӧткаӧн сьӧкыд. Сьӧкыд, да. Да. Ме тӧда, мый тэ он ачыд сӧмын кутшӧмкӧ ӧти удж вылын ӧтнад уджав, но тіян эмӧсь совместнӧй проектъяс. Да. Сійӧ жӧ вот ми видеосӧ кодӧс петкӧдлім, тайӧ вот небӧгсӧ, кыдзи альбом. Правильно, альбомсӧ, да, вайим. И тайӧ уджыс кыдзи тіян ӧтувъя уджыс мунӧ. Да. Кыдзи? Но миян выйым мастер, коді сійӧ совместнӧй проектсӧ организуйтӧ. Менам сійӧ зэв бур ёрт, ми сыкӧд некор эгӧ аддзысьлӧ, сӧмын интернетын общайтчылам. Ми сыкӧд чукӧртам разнӧй идеяяс, разнӧй мастеръяслысь, не только Россияса, но и Китайысь, Америкаысь, миян сэтӧн выйым, скажем, гуруяс, кодъяс вылӧ ми видзӧдам, и велӧдчам наяслӧн конструкцияясас. И ми дасьтам кутшӧмкӧ идея, коді миян ёнджыка кажитчис, например, миян кажитчис некымын конструкция, коді животнӧйяскӧд, да, пемӧсъяскӧд связан. И ми ӧні вӧчам совместнӧй проект, сэтчӧ пырӧны зэв уна мастер, вот миян 120 морт кутас, вернее, вӧчӧ нин альбом животнӧйяс йылысь. Вот, и выйым чат, выйым группа, кытӧні мастерыс снимайтӧ, кыдз сійӧ вӧчӧ, выкладывайтӧ, и сетӧ вежон, сійӧ вежонас ми долженӧсь вӧчны разворотсӧ. И быд вежон помын сійӧ ми сдайтам, сійӧ уджсӧ, сійӧн менам, например, страницаын выйым чистӧй разворотъяс, абу готовӧй уджыс, да? Ми сідзи сдайтчам, и сэсся спонсоръяс, сійӧ магазинъяс, кодъяслысь ми ньӧбалам материалсӧ, спонсоръяс, найӧ козьналӧны медся бур разворотыслы, например, кутшӧмкӧ козин, тоже связанный с крабкӧн. Вот. Да, тіян артмӧ кутшӧмкӧ даже ордйысьӧм. Ну да, сідзи унджыкӧн вӧчӧны. Потому что соревновательнӧй моментыс абу рочӧн кӧ, да, шуам, колян бокӧджык, но мӧдысь вӧча там, или тӧлысь помнас ставсӧ ӧтчыдысьӧн вӧча. А тадзик, да, пуксян ӧтчыдысьӧн, но, ӧти рытӧн вӧчан или кык рытӧн, так как материалсӧ мукӧдсӧ колӧ косьтыны, но, дырджык может артмас. Вот сэтӧн ӧд вежоныс выйым, и ӧдйӧнджык и мичаджык и бурджык окота вӧчны, мед тэныд кутшӧмкӧ козин артсьыс сетісны. А тэ козинъяссӧ коркӧ босьтлін нин? Эг ӧтчыдысь. Кыдзи медся бур проект вӧчысь, да? Ну да. Или разворотыс кажитчас, или дзонь уджыс кажитчас. Но уджыс артмӧ, та мында морт уджалӧ, да, и быдӧнлӧн разнӧй, ар? Да, материалыс вермас лоны разнӧй. Кодкӧ миян мастер, выйым мастеръяс, кодъяс пуктӧны именно кутшӧмкӧ точкаяс, кодъяс тэ сійӧс должен обязательно вӧчны, обязательно элемент рочӧн, да, шуам. А миян мастер, кодкӧд ми уджалам, сійӧ сетӧ тэныд вӧля. Кыдз кӧсъян. Но повторит конструкциясӧ, но тэ кыдзи кӧсъян сійӧс, например, оформит. Менам вермас лоны вӧр, а кодлӧнкӧ пальмаяс, тыни, а не ёлкаяс лоны. Ну, сідзи шуан. А конструкцияыс ӧтик. Быдӧнлӧн аслас видение. Да. Разный материал, коді кыдзи каддьӧ, коді кучӧм кокниджыка сылы вӧчсьӧ. И тэ тайӧ уджсӧ вӧчан, вот шуам, тайӧ альбомсӧ, и сэсся тайӧ альбомыс тіянлы кольӧ, или тэ верман кодлыкӧ вузавны, козьнавны? Позьӧ вузавны, мукӧдъяс кодлыкӧ уже специально, шуас, например, ме кӧсъя динозавръяс лыддьыны, сійӧ пырӧдчӧ проектас, сійӧ именно кодлыкӧ вӧчӧ. Ме совместный проектъяс аслым вӧчала ёнджыкасӧ. Медым меным кольӧ, но ме верма повторитны, если мен заказыс локтас. Ага. Но и йӧзыс ёна татшӧм альбомъяссӧ, вот, татшӧм вӧчӧмторъяссӧ заказывайтӧны. Миян эм кыдз бы спросыс, да? Спросыс кад серти ёнджыкасӧ. Выль во кежӧ, как козинъяс вылӧ, а ёнджыкасӧ босьтны, конечно, открыткаяс и конверты, кытчӧ деньга позьӧ пуктыны. Альбомъяс гежӧдджыка, но детский альбомъяс зэв часто и свадебный альбомъяс. Вот сійӧ медся сэтшӧм корана йӧзыслы. Но сэтшӧм, дерт жӧ, юалӧм, сьӧм позьӧ нажӧвитны таӧн, или тайӧ тіян кыдзи просто хобби? Менам кыдзи хобби. Но йӧзыс да, сы вылын олӧны, сійӧ жӧ мастер-классыс, сійӧ платнӧйӧсь, например. Вӧчӧны, аслыныс кольӧ и вузаласны, и кодъяс пырӧдчӧны, найӧс, например, 300-500 рублей, просто сідзи, мед тэнсьыд видеотӧ видзӧдісны, сё морт, уже нин деньга, да. Унаӧн уджалӧны спонсоръяскӧд, найӧслӧн именно материалыскӧд уджалӧны, и сэн тоже сьӧм спонсорыс мынтӧ, и спонсорыс сійӧ материалыс, например, ньӧбӧны. А вот материал кузя кӧ сёрнитны, да, тайӧ ведь всё-таки зэв уна тор колӧ татчӧ ньӧбны, инструментъяс, асьсӧ материалсӧ, кыдзи тіян тайӧ ставыс артмӧ, кыдзи ті, кытысь ті ньӧбасянныд, ну, шуам, да. Но ставыс заводитчӧ с малого, да? Да, дзоля торсянь ми тоже, просто мый ки улад вӧлі, сысянь заводитам, обычно канцелярскӧй пурт босьтны, бигуйтны, то есть медым бура кусыньтчӧ страницаяс или открыткаяс, ми сійӧс бигуйтам, позьӧ просто спицаӧн или крючокӧн. А кор тэ уже водзӧ мунан, то уже специальный инструментъяс ньӧбалан. Специальная палочка для биговки, например, специальный пурт, выйым эсь резакъяс специальный. Ме чайта, мый коврик обязательно резиновый должен лоны, медым пызантӧ не портитны. Кодъяскӧ линолеумсянь заводитӧны, сы вылӧ вундасьӧны. Вот, и ёнджыка быдман, и унджыктор тэнад выйым. Менам уже специальный машинкаяс выйым, кодъяс вундасьӧны. И коді киӧн, и коді ачыс вундасьӧ. Вот, пыр сійӧ паськалӧ, паськалӧ, регыд гортын местаыс оз коль. А вот тайӧ переплётъяс, вот тайӧ кыдзи, ті тоже ставсӧ вручную вӧчан? Ставсӧ вручную. А оз кутшӧмкӧ машина вӧч тіян? Ставсӧ вӧчӧ киӧн. Ага. Ми вермам петкӧдлыны да восьтыны, видзӧдлыны, и мый тані, вот татчӧ ми пукталам фотографияяс. Фотоальбом, да. Ну, татшӧм фотоальбом, конечно, ме чайта да, быдӧнлы колӧ. Татшӧм. Но унаӧн штучный вариант. Козин вылӧ ёнджыка. Босьтны, да, штучный, некод татшӧм, даже ачыд кор кӧсъян мӧдысь сэтшӧм жӧ вӧчны, дзик сэтшӧмыс некор оз артмы. Оз артмы. А мыйла тадзи эськӧ, мый вот настроениесянь зависит или мый? Ну, ме чайта, мый да, настроениесянь, или тэ кыдзкӧ вӧчин, а мӧдысь вӧчан, уже ошибкаяс ассьыд учитывайтан и бурджыка вӧчан. Вот. Кутшӧмкӧ механизмыд бурджыка уджалас или вежан. Потому что тэ кужан пользуйтчынысӧ, а мортыс, коді босьтас, сійӧ оз кут кужны, сійӧ косялас медводдза восьтігмозыс. А асланыд тіян овлӧ, вот ті вӧчинныд, тіянлы эз кажитчы, кутшӧмкӧ разворот вӧчинныд тайӧ, или вӧчинныд разный разворот? Часто овлӧ сэтшӧмъяс, вот ме вайи разворотъяс, кодъяс менам эз альбомас пырны, найӧ вроде ӧти тема вылӧ, а найӧ торъялӧны там очень. Вот татшӧм. Тані ёнджыкасӧ дзоридзьяс, тані велӧдчан атрибутика волшебной школаысь. И та гӧгӧр, та серпасъяс ставыс дасьӧсь, да? Сӧмын колӧ вундавны, да? Ну, та ми уджалам скраб-картаяскӧд, кӧні уже дасьӧсь изображениеясыс. Вот. Или вӧчалам асьным. Вот менам ёрткӧд, да, сылӧн выйым тӧдса художник. И сійӧ миянлы проектъяс кежас мукӧдысь быдсикас пемӧсъяс, да, конструкцияяс сылы дасьтӧ. Вот, например, тайӧ небӧгас выйым дракон, кодӧс именно миян проект дорӧ художникыс дасьтіс. Вот татшӧм. Ті вот, та вот небӧг, да, ті он сӧмын альбомъяс вӧчӧй, да, но и небӧгъяс весиг, да, гижанныд, да, ті асьныд гижинныд небӧг. Но тайӧ ми вот миян скраб-сообществоыскӧд лӧсьӧдім аслыным, кажитчис миянлы драконъяс йылысь серпасъяс, и ми босьтім именно серпасъяс улас, дасьтім неыджыд история. И та вот разворотъясыс тоже ас юрысь гижӧм история волшебной школа йылысь. Мед сійӧ эз вӧв Гарри Поттер, коть кодыс тані висьӧны, мед эз вӧв, мися, драконъяс йылысь кутшӧмкӧ фильм серти, да, ми асьным чисто дасьтім, лӧсьӧдім. Да. Зэв интереснӧ. Тіян удж йылысь ми час сёрнитыштам на, миян ӧні лоӧ неыджыд реклама, а реклама бӧрын водзӧ нуӧдам сёрни и петкӧдлам на тіянлысь уджъяснытӧ. Кольччӧй миянкӧд, реклама миян. А реклама помасис, ми казьтыштам, ми талун сёрнитам Людмила Ивашевакӧд, скрапер, бумагаысь вӧчасьысь. Людмила, миянлы со локтіс юалӧм Елена Хозяиновасянь. Ёна востребован йӧз костас татшӧм творчествоыс, уна заказывайтӧны. Заказъясыс эмӧсь? Заказъяс эмӧсь, ёнджыкасӧ выль во водзын. Сэки ёнджыка йӧзыслы окота мыйкӧ мичатор, буртор, сійӧ жӧ ёлка вылысь шарикъяссӧ вежны альтернативнӧй ва вылӧ, окота выльтор. И май помнас, вот гожӧм кежас свадебнӧй направление тоже уна выйым сэтшӧм заказъяс. А ті сӧмын Сыктывкарын, заказъяс Сыктывкарысь принимайтанныд ли кытыськӧ? Но менам ёнджыкасӧ Сыктывкарса клиентъяс, ну и матысса районсаяс, кытчӧдз ме бы верма наясӧс мӧдӧднысӧ, да. А менам уджъёртъяслӧн даже мӧд государствоясысь заказъяс, Америкаысь, Турцияысь овлӧны. Интереснӧ. Вот. А ме тӧда, мый тайӧ сэтшӧм альбомъяс кындзи ті нӧшта на вӧчаланныд ворсӧмъяс. Да. Ворсӧмъяс челядьлы, да? Миян эм тоже неыджыд сэтшӧм видеоролик, кора режиссёрӧс пуктыны, первой видзӧдам тайӧ роликсӧ, а сэсся нин сёрнитыштам, мый тайӧ, мый ради тайӧ вӧчӧма. А со видзӧдім тайӧ роликсӧ, гӧгӧрвоана, тайӧ ті вӧчинныд челядьлы. Да, ветлӧдлан сэтшӧм, уджалі воспитательӧн, и сэні быд во выйым сэтшӧм конкурс сяма, коми направление ворсӧмъяс вӧчны. И вот тайӧ ворсӧмсӧ ми вӧчим, и вӧчим тайӧ кыдз мастер-класс, ми воспитательяскӧд тоже совместный проект сяма вӧчим. И коді вӧчис, наыслӧн татшӧм играяс эм жӧ. Вот. Гӧгӧрвоана. А челядьлы вот тайӧ сулалӧ тані татшӧм вот зэв интереснӧй тор тоже. Тайӧ кодлы вӧчӧма? Челядьлы. Гырысьяс, челядьлы. Челядьлы, да. Тані эм весиг проектор. Да, проектор выйым кнопка, тайӧ вермас лоны и ночникӧн челядьлы включитчыны. Вот, а чик вермас ӧзйыны, рытнас включитны челядьлы. Вот. И ёнджыкасӧ ми вӧчим сэтшӧм альбомъяс, коді челядьлы, наясӧн мед позис ворсны. Тані альбомас выйым медбӧръя разворот вылас вот татшӧм ки, сійӧ тадзи шонтан, сійӧ рӧмсӧ вошта, вежӧ. Лоӧ мӧдпӧлӧс рӧмӧн. И вот зэв уна сикас сэтшӧм пыртам игровӧй моментъяс, да, кӧні позяс челядьыслы не сӧмын ассьыныс фотояссӧ видзӧдны, но и ворсны. Викинг альбомасын тоже выйым дешифратор сідз шусяна. И разворотъяс вылын миян выйым текстъяс. Викингъяслӧн, да, шыпасъясӧн гижӧмӧн. И сійӧс позьӧ расшифруйтны, мый сэтчӧ гижӧма. Даже бергалӧ. Быд шыпас и тані рочӧн петкӧдлӧма. И сійӧ позьӧ тоже лыддьыны. Мед эз вӧв гажтӧм. Гажтӧм. Медым альбомыс эз просто куйлы, а уджалыс, сідз шуны. Сідзкӧ, могыс сэтшӧм альбомъясыслӧн, мед наясыс тшӧкыдджыка восьтісны, восьтісны, да, восьтісны ки. Видзӧдалісны. Ага. Ӧні важӧн сійӧ кыдзи, гӧсьт локтан, видзӧдан альбом, а ӧні сэтшӧмыс абу. Ставыс телефонын. Вот, видзӧдасны кӧ, если фото, да и то фотосӧ гежӧда видзӧдасны. А альбомъяс сійӧ медым не сӧмын сулалісны да бусӧ чукӧртісны, но мед восьтлісны сійӧн, видзӧдісны. Медым позис колӧкӧ фотояссӧ вежлыны. Вот. А позьӧ шуны, вот тайӧ тіянлысь хобби-то, уджны-то кутшӧмкӧ, ну, сэтшӧм кывйӧн, да, роч кыв, арт-терапия. Тіянлы тайӧ уджыс отсалӧ аслыныд? Да, ме чайта, мый тайӧ зэв даже ыджыд арт-терапия менлы вылӧ. Ме кор пукала, ме став мирсьыс бокын, торйӧн, ме сӧмын аслам уджӧн сійӧс мӧвпала. Вот. И кор тэ мыйкӧ аддзан, тэ пыр думайтан, кыдз сійӧ позьӧ пыртӧдны вот сійӧ аслад уджад. Сійӧ жӧ вот гирляндаяс ми кыдзик монтируйтам, там, кутшӧмкӧ материал аддзан, тэ сійӧ пыр думайтан, кыдз бы сійӧ позьӧ аслад уджад применитны. Но строительнӧй магазинӧ мунан, он видзӧд, кыдзик ремонт вылӧ мыйкӧ, а кыдз бы мыйкӧ кутшӧмкӧ клейсӧ босьтны медым позьӧ, и сійӧ пыр тэнад олӧмад. Вот. А ті ещӧ шуинныд эфир водзын, мый ті он радейтӧй, кор тіянӧс кыдзик отвлекайтӧны кодъяскӧ, медым пӧ уджыслӧн русӧс вежсьыд, да, настроениеыс. Да, да. Но сідзи артмылӧ редко. Вот, менам гортын уна челядь. Ага, ті уна челядь, да, уна челядя мам, и ті, ме ещӧ на дивуйтча, кыдзи тіян кадыс тырмӧ вот тайӧ ставсӧ вӧчны, татшӧм торъяссӧ. Ну, ме челядьлы шуа, всё, мамсӧ ог вӧрӧдӧй, мамыслӧн шойччан лун. Но оз артмы сідзи, конечно. Но всё же, да. Челядь тоже, менам став инструментыс восьса, челядь босьтас ножичасьныс мыйкӧ вундаласны, лякаласны, локтан да, мама, тэныд козин. Вот, найӧс интереснӧ жӧ. Сідзкӧ, ті аслад челядькӧд тайӧ верманныд жӧ кутшӧмкӧ простӧйджык торъяс вӧчны. Но ми бабушкаяслы, да, там открыткаяс челядькӧд вӧчлалам праздникъяс кежлӧ. Или садикын. Ну, ми садик быдсяма конкурсъясын участвуйтам челядькӧд, и найӧскӧд вӧчасям. Да. А менам сэтшӧм сям абу, собственно, ме конкурсъясын некор ог участвуйтлы. А челядь, шуам, тайӧ вермасны жӧ вӧчасьны. А тіян водзӧ вылӧ, гашкӧ, кутшӧмкӧ эмӧсь сэтшӧм планъяс, мыйкӧ ті вот сэтшӧмтор кӧсъянныд пыртны асланыд уджъясӧ, коді некор на некод эз вӧчлы. Сэтшӧмыс эм жӧ тіян юраныд? Но ми уже, позьӧ шуны, ме аддзи ӧтик идея, кодӧс ми вермим применитны, да, сійӧ звук, да, помнитан, вот, открыткаяс восьтан, сэн кутшӧмкӧ шыӧд, да, песня, да, мый сьылӧ. А ми сэтшӧм корси, аддзи сэтшӧм плата, кытчӧ позьӧ ассьыд гӧлӧсӧн мыйкӧ гижны, или любӧй песня гижны, кодӧс тэныд окота, ми сійӧс уже пыртӧдім, и ме чайта, мый сійӧ менам заслуга, да, и вот миян альбомъяс не сӧмын ӧзйӧдлӧны, да, но и если сэн динозавр, сійӧ эргӧ, зэв уна заказ выль во водзас вӧлі, открытка, кӧні ачыс мортыс сэтчӧ кутшӧмкӧ пожелание записывайтӧ. Не сӧмын гижӧма, но и гӧлӧсӧн. Вот. Да, зэв интереснӧ тайӧ, конечно. А ме тӧда, тіян вот зэв уна уджыс, ме тіян пыралі, вот и кор контактанныд видзӧдлі, и рӧдвуж пу вӧчӧмныд сійӧ, тоже зэв интереснӧй проект. Сійӧ и тоже открыткаяс, да? Садиккӧд связанӧй рӧдвуж пуыс. Но менам выйым родословная. И сійӧ мен гижліс на менам ыджыд мамлӧн медся ыджыд вокыс, заводитіс гижнысӧ. И ме продолжайта, да, ӧнія кадӧдз, и сійӧ конкурс кежлас ми дасьтім вот сійӧ именно асланым рӧд серти и верӧслӧн рӧд сертиыс, кодъяс миян выйымӧсь, мед челядь тӧдісны. Вот, а менам родословнӧйыс квартира оз тӧр, сы кузя. Сы кузя, да? Да, древоыс сертиыс. Ага, гӧгӧрвоана. 10 кӧлена. А, 10 кӧлена. Менам мамлӧн кӧленас 10, батьлӧн кӧленас 10. Сы серти, да. Да. Миян кадыс, Людмила, зэв ӧдйӧ лэбис, позис на эськӧ сёрнитны, сёрнитны, и ме уна юалӧм на вӧлі менам. Гашкӧ, мӧдысь на коркӧ воланныд асланыд выль уджъяс вайӧдны или кутшӧмкӧ уджъяс, кодъяс талун эг удитӧй петкӧдлыны. Зэв ыджыд аттьӧ, мый волін миян студияӧ, и ме тіянлы сиа, мед быд раз тіян кутшӧмкӧ выль мӧвпъяс чужисны, медым йӧзыс кыдзкӧ интересуйтчисны, мед йӧзыс шыӧдчисны тіян дорӧ, и тіян мед уджыд вӧлі колана йӧзыслы. Аттьӧ. Да, зэв ыджыд аттьӧ. А телевизор видзӧдысьяслы ме казьтышта, мый талун миян студияын вӧлі Людмила Ивашева, бумагаысь вӧчасьысь. Аски тайӧ жӧ кадӧ миян студияӧ локтас выль гӧсьт, а сідзкӧ лоӧ выль сёрни. Став бурсӧ, аддзысьлытӧдз.